Ó moloi dalal ókkol, moloi thekadar ókkol, cóitan ókkol. Añí tuáñrare hoiddé, añí hoiddé. Añí Háfez Solim loi hoiddé tuáñrare. Awam ókkol hoódde no. Tuáñra zodi dhañi di gori dhiya loiye, hétar góror mazé dawot mazé foila bar hoñsila diba tuñí no. Awwal dawot mazé foñsa diba tuñí no, moloi Zubair. Ó moloi Romullah, tuáñrare hoiddé, nam dori hoiddé añí tuáñrare. Ó najayes aulema ókkol, ó najayes moloi ókkol, ó cóitan kuñur ókkol tuáñra. Tuáñra moloi hoile, tuáñra kuñur ókkol hoiddé. Hono hoódde tuáñra, tuáñra kuñur gore. Iman zaibo hoiddé, hono tuñí no uçá. E begairat, e moloi Saleh. Tuáñrare hoiddé añí, tuáñr foicá jayes. Añí zeén gori boyan lamaila. Hé? De kafir ói giyé de. Moloi, añárar e moloi ine. Foila Allare bisi félaiye. Yar baade nobire bisi félaiye. Yar baade jonnot bicce. Yar baade jahannam bicce. Yar baade ya iman besi diya ya. Nizor zebor feçor feçor. Tin ham goijjo tuáñra. Haram edde halal tuáñra tomiz no goro. Haram edde halal no baso. Zuta loi mara foitto tuáñra moloi ókkolore. Furan zuta loi. Bazar mazé dherela diya foitto tuáñra moloi ókkolore. Cóitan moloi ókkol tuáñra. Mane, mafsa tuáñra alem moloi ókkol zine rubelor nam mazé tuáñra ejlas goriyore tare domki lagaiyo, suri maribo hoiyo. Zidun onora kicor ókkol, golot boyan ókkol goijjo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, dekba video loi aisile bái, dekba video ehón hailla loti video uggwá tulle. Te video ibar mazé audio abas. Te video ibar mazé beci bura lage de moloi sábore iya gore nam dori dori. Te ar hiyal iba beci boro manúc oi fare, ya ki Allah zane. Te sobi dahá no zar, audio hísabe hoór. Te añára ekkur ekkur hotá dóri añára hodún social media ma tana tani, ekzone ekzone attack gorí, ekzone u tin dilaki hoiye, tin dilaki hoiye, en hoi baade hodún tana tani dilam. Te aijja video iyan solodde hailla loti video gan añí sailam, sai baade manúcor nam bole giya Háfez Solim buli hoó. Te Háfez Solim en hoi baade manúcor nam audio hotá loi, mani audio hoiye, sobi no dahá. Te añí Google or mazé research gorí sai manúcor sobi tobi gan ekka saibálla, sini tini ne saibálla. Te tuáñra no fom, ar YouTube or mazé mari sai, mui Háfez Solim buli hoi baade YouTube or mazé ibar hono foto loi no fom, video. Te funi baade mani ocanti lage, aijja añára iyar age ekkur ekkur hotá lagile mani honó uggwá báiye 1 minit, 2 minit endilla zodi hotá hoiyan hoile, te inor zoriya añára beci tana tani goijji, gura gura báiye ende no sini baade, ya ki sini baade, bul golti hoó de insanottú. Te ene sáfi inolla bout tana tani goijje de asé, maincé añára dekí, funni. Te ehón video iyan hailla loti tulle, video iyan hailla tuli baade ehón saiyum de beci view oiye, kintu iyanor babote honó ekkan channel or mazé, honó uggwá channel or mazé, honó uggwá maincé iyanor babote honó ekkan sual goijje diyo nai, hoór diyo nai. Te mone mone buzon, buzon de iba uggwá beci boro manúc, tare ya ki Allah zane hondilla. Añí funi añí research gorí sai añí tuáñra no fai. Te añí funi baade hás gorí añí funi beci ocanti lage. Kiyólla moloi sáb hoiye ze, moloi sáb hoiye hosuri goijjo buli hoór. Te moloi sáb hoiye maf sailo, official gorí direct nize baade statement diba, honi ba waz or mazé honi maf sai de no. Endilla official na, nize baade video gorí baade maf sailo, endilla official gorí maf sai baade o manúcore, moloi sáb ore endilla no goron accíl, añár buzonot diya. Añár buzonot mazé mani endilla hotá no hon accíl. Te funi baade ocanti lage, aijja añára koumor bútore foila ekkur ekkur ma bole inor zoriya e duhún maincé mati asé. Aijja video iyanor mazé, video iyan aijja gura 24 gonta boro ói giyói, 1 dinor gai. Te video iyanor mazé honó uggwá maincé sual no gore, guri personal añáttu beci ocanti lage, endilla no hon sa. Te e báiye hoódde, manúce hoódde video loi mani sobi dahái baade añára mani endilla hoiye biccác gorí faittam. Te audio loi hoódde iba manúc ekcót dilla gorí, ekcót dilla ze mone hoi hoi fare. Te manúc iba no sini, manúc iba sobi no dekí, manúc ibar hotá añára biccác gorí no fari. Te bái, añí video bái enottí sambung gorí tuáñra funiba, ar nimikká funiyan hoileyo funi faro tuáñra video ba. Ar to añí request gorí tuáñra video gan so, sai baade video gan tuáñra ki support goro, ki support no goro, tuáñra comment box or mazé comment gorí aiba. To so tuáñra video gan so, hás gorí añáttu personal añáttu ocanti lage. Honó uggwá bái ende abas no tule video gan iyan hísabe añí mani 24 gonta sai, sai baade añí video gan giya channel ma tuli. Tuáñra funi so, video gan so. Ó moloi dalal ókkol, moloi thekadar ókkol, cóitan ókkol. Añí tuáñrare hoiddé, añí hoiddé. Añí Háfez Solim loi hoiddé tuáñrare. Awam ókkol hoódde no. Tuáñra zodi dhañi di gorí dhiya loiye, hétar góror mazé dawot or mazé foila bar hoñsila diba tuñí no. Awwal dawot or mazé foñsa diba tuñí no, moloi. Tuáñr geza óiye né, tuáñr ebadot óiye né? Ói moloi Saleh, ó moloi Zubair, ó moloi Romullah, tuáñrare hoiddé, nam dori hoiddé añí tuáñrare. Ó najayes aulema ókkol, ó najayes moloi ókkol, ó cóitan kuñur ókkol tuáñra, tuáñrare moloi hoile gom no óibo, kuñur ówa foribo de. Hono hoódde tuáñra, tuáñra kuñur gore, iman zaibo hoiye de, hono tuñí no uçá. E begairat, e moloi Saleh, tuáñrare hoiddé añí, tuáñr foicá jayes, adá kelas, Rohingya fonná foraiyaré, kaida foraiyaré. Adá kelas, ek kelas, dui kelas, kaida foraiyaré. Certificate dór buli hoi, hoi, thíya loi hoódde, tola foicá jayes né moloi Saleh? Tóile e moloi Saleh iba, zidún hamar, zidún har, in bekkún najayes foicá hár dibe. Amade tuñí zeén gori boyan lamaila, hé? De kafir ói giyé de. Moloi, añárar e moloi ine. Foila Allaré bisi félaiye. Yar baade nobiré bisi félaiye. Yar baade jonnot bicce. Híyar baade jahannam bicce. Híyar baade ya iman bese diya ya. Nizor zebor, fedor, tin ham goijjo tuáñra. Haram edde halal tuáñra tomiz no goró. Haram edde halal no baso. Zuta loi mara foitto tuáñra dil moloi ókkolore. Furan zuta loi bazar maze dherla diya foitto tuáñra dil moloi ókkolore. Cóitan moloi ókkol tuáñra. Mane, mafsa tuáñra alem moloi ókkol, zine Rubelor nam maze tuáñra ejlas goriyore tare domki lagaiyo, suri maribo hoiyo. Zidun onora kicor ókkol, golot boyan ókkol goijjo. Etar nomaz no óibo, dua no óibo, etar sadka no óibo, etar hana no óibo, en no óibo, hen no óibo, zin hoiyo. Onora Rubelor gan funiyore, yar baade Moloi Saleh boyanan funiba. Mane, tóile onora yián buzi fariba de Moloi Saleh ki hoiye diyan. Tóile añárar moloi zin asé riya, fet moloi, zeb moloi, mane, jehes moloi zin asé, inor hotá hoidde. Tóile tuáñra honodin jehes lodde adde dedde inor uore honodin boyanbazi goijjila ne? Maiyafuain Malaysia far gorar de ere. Añárar maiyafuain bile no deké, roide no deké, en hoi añára. Añárar maiyafuain zin far gorar Malaysia, Thailand, Indonesia far gorar. Hínore kuñri óti cúru gorí are. Kuñri yó tará loi ki gorí farer? Mili farer. Borgua, Dhum, Mog, Hindu, zeto kisimor asé. Bile no deké de maiyafuain hínore, bekkúne bistar, nizor bistar ar zeinot bana félaiye. Mane, ó moloi ókkol, tuáñra hoçé gila? Ó kempor moloi ókkol, Rubelor nam maze de tuáñra engori are cur masaila. Tuáñra ya hoçé gila? Tuáñrar maiyafuain Haccó Bazar hotelor maze, Sitang hotelor maze, Dhaka hotelor maze, fottí din raite ki or? Nilam or. Moloi sab ókkol, tuáñra hoçé giyo? Ruki faijjo ne? No ruko kiya? Tuáñra de eto gairot ola, tuáñrar gairot endilla toltolar. Rubele gan gaiye de iyanor maze, tuáñrar gairot de engori toltolar. Tuáñra iín ruki faijjo ne? Ekkolor forar zagator uore tuáñra dedde. Mane, tóile tuáñrar zomir mori giyé goi, zomir, zomir. Tuñí de fori tori bandi are ze boyan dile tuñí manúic ar. Añí hoidde, añí Hafez Solimullah, añí Saindarar, Mondur Doina Saindarar. Añí Hafez Solimullah tuáñre edres di hoidde. Tuáñr hono sonstha aile tuñí añár juab diyo. Tuñí zodi moloi óiye de óile, hakikot moloi óiye de óile, tuñí añár juab diyo. Ó Zubair Udangar, tui muhaddes kualar. Tor gezar hono halali kissú asé né? Yar baade tuáñra maincóre de Yuhudi ar de Nasara banor. Bormar bútore aijja din 30 bosór age lóti Kiristan ókkole, mane, Inusiyar buli hoiyóre tuáñrare kairat zakat bari falla gorí dile, tuáñrar hóbor loi falla gorí dile, házar házar manúic Kiristan Yuhudi bana félaiye de, tuáñrar to hóbor accíl né? Ó moloi ókkol, ó moloi dalal ókkol, moloi thekadar ókkol, cóitan ókkol. Añí tuáñrare hoidde, añí hoidde, añí Hafez Solimullah hoidde tuáñrare. Awam ókkol hoidde no, añí hoidde. Tuñí ya hoçé accíla? Ó moloi sáb, ricúat háiye, hono ukathaiye, ricúat háiye, gúc háiye, maincóre mariyóre zulum gorí foicá loiye, maincóttun bola zuri dhahaiti gorí thiañ loiye, hétar góror maze dawator maze foila bar foóñsila diba tuñí no? Awwal dawator maze foóñsa diba tuñí no, moloi? Tuáñr gezas óiye né? Tuáñr ebadot óiye né? Ói Moloi Saleh, ó Moloi Zubair, ó Moloi Romullah, tuáñre hoidde, nam dóri hoidde añí tuáñrare. Tuáñrar gezas óiye asé né? Yar baade W tablet bese de manúic inor dawator maze tuáñra córik ó né, ítarare salam maro né, ítarar górot zo né tuáñra? Ó najayes alem ókkol, ó najayes moloi ókkol. Alemore hoidde nái, ade goloti sáde niyóle tuáñra maf gorí diyo. Zin hális alem asé, hákkani alem asé, inore añí kissú no hoi. Tóile añí, ó Zubair, tui muhaddes óiyos buli hoór, beci kúci lagil. Mogor tui uggúa, tor dóil uggúa muhaddes. Mogore Dhumore duna dókar lage. Endilla ken begairot muhaddes beça tui. Há? Zine jehes loiyore maiyafuain neka der, hiba ki thoure aiyore neka diye? Ki indur dase giya aiyore neka diye? Tuáñra moloi ókkole neka diye de no? Ó, jehes jayes ne? Ó moloi ókkol, kemor moloi ókkol, najayes alem ókkol. Ó fasek alem ókkol, cóitan moloi ókkol. Alemore hoidde nái de, maze maze alem neli zagói. Ó fasek moloi ókkol, fasek najayes dase alem ókkol, tuáñrare hoidde añí. Maiyafuain nase nase ere, házar házar video. Rohingya maiyafuain nase nase, morotfuaindor fuañre nase de, házar házar video YouTube ar Facebook ar social media maze sole de. Tuáñra to zila né? Ó alem moloi ókkol, ó moloi ókkol, kutta moloi ókkol, añí hoidde tuáñrare. Añí Hafez Solime hoidde. 5000 moloi joma gorí are Rubelor nam maze tuáñra ziyan goijjo, fura Rohingyare bodnam goijjó de no tuáñra? Ó cóitan moloi ókkol, ó cóitan kuñr ókkol tuáñra, tuáñra moloi hoile gom no óibo, kuñr ówa foribo de. Hon hoó de tuáñra, tuáñra kuñr gore, iman zaibo hoile hon tui no uçá. E begairot, e Moloi Saleh, tuáñre hoidde añí, tuáñr foicá jayes, ada kelas Rohingya fonna foraiyore, kaida foraiyore, ada kelas, ek kelas, dui kelas, kaida foraiyore, certificate dor buli hoi hoi thiañ loi hoódde, tolla foicá jayes ne, Moloi Saleh? Ó moloi Saleh, tuáñra gorí de sual, juab diyo tuñí. Jayes ne tuáñlla? Ze fonnar modde aijjó 10 kelas fonnar dua nái, 5 kelas kitab honó dhila gorí diyé añára. Mane, tóile e moloi Saleh ibá, zidún hamar, zidún har, in bekkún najaiz foicá dibe. Fuaindettún sal digi bedder buli hoi, hoi are, adá kelas kitab, Ruáingga fonna farai, farai are. Kiyá lodin tuáñlla jaiz? Tuñí de Rubelor nam mazé hoilá, tuáñr tokrir nam mazé hoilá, tuáñr honó dua kobul no óibo. Tuáñr dua kobul óibo né, moloi Saleh? Ó, moloi Saleh, tuáñr dua kobul óibo né? Kom dir de, foto maijjé de, foto aní diyé de, ki goijjé de? Ián ke mora dahái do na tuáñra. Etolla hoiddé, e Ruáingga koum ibáre dóngco goijjé de, Ruáingga koum ibáre hálak goijjé de, e tuáñrar dóil alem ókkole, e tuáñrar dóil cóitan ókkole, Ruáingga koum inore hótom gorí félaiye. Madrasa dóijje madrasa céc, mosjid dóijje mosjid céc, toblig dóijje toblig céc. Dinor honó ham tuáñra no goró, nizor feçor zefor, mane, ceñçar ham goijjé de ar kissú no goró tuáñra. Nizor zefor, feçor, ceñçar, tinná ham goijjé tuáñra. Háram edde halal tuáñra tomiz no goró, háram edde halal ore no basó. Ó moloi ókkol, tuáñrar hoiddé, mane, tuáñra aziya de asé, Ruáingga koumor izzotolla bafor buli hoi, Ruáingga koumor izzotolla tuáñra mojlis ibá dhaikkó buli hoi, fura Ruáinggare, fura duniyar modde satelait tuliyare, asmanot tuliyare, beijjoti gorí, duniyar modde tuáñra hótom gorí dila. Mane, añí bo mojbur aijja to gorí ibá loi aiccí de. Musolmanor theka, kafer ade musolmanor theka tuáñra diba lage de né? Enggía hoilá, etolla hoiddé no gorí are. Koumottú maf saiyo bekkúne, Rubelottú maf saiyo tuáñra bekkúne. Zedún moloi kualor inore hoiddé, tuáñra uggwá gura kualor mustakbel loiyore kelaiyó, tar ekkán acá, tamanna, tar ekkán, mane, arzu loiyore tuáñra kelaiyó. Mane, tuáñra honike honikor arzur thekadar no to. Mane, honike honikor mustakbelor thekadar no to tuáñra. Tuáñra ki hoilá? Há? Hozorot Nuh alaihissalatu wassalam, mane, ibar poigambor no accíl, bolke foila, Adam alaihissalatu wassalam bade foila poigambor banaiye. Foila nobi banaiye, mane, ibar koi kafer no? Mane, kafer no? Ar ken óiye? Allaye ziyan faisala goijjé yián óiye de ére. Ar ken ói no fare ére? Tuñí Allar theka giyá, Allaye faisala gorí de yián theka giyá tuñí felaila. Tuñí nauzubillah, summa nauzubillah, nauzubillah, Allaye faisala gorí de yián ére. Tuñí bála gorí tare hókum gorí ére tattún. Tuñí tare musolman banai de dahó de ni tuñí. Tare Allaye yián goríballa mouka gorí dite goríballa fúrai giyé. Bagi zabo, Allah goríbo de, sáza Allah dibo de. Tuñí engorí 2000, 5000 moloi doma gorí are, engorí thekadar boni are kiyólla engoillá? Etolla hoiddé, bekkúne, onora miliyore ittefak ar ittehad ói, onora bekkúne ek awaze hon, añára zomin Arkan, añára zomin Arkan zaibolla, bekkún muttefak ar ittefak ói, ekkán awazor mazé hoiyum de, añára Rohingya, añára zomin Arkan, añára Rohingya, añára zomin Arkan, añára Rohingya, añára zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái, en video mari bái, mani, bout dilla hor, tuáñra doriya dec borbad óiye de, to, ar ki ale manúic ói hás gori sine fare itarare. To, moloi sáb de, moloi sáb babote hor, moloi sáb inore babote hor, en hoile itarariyo, itarayo moloi sáb iniyo do manúic ibare sine fare ar ki ale. En toile ibai endilla gori no hoito, ar buzo no tiriya. Te siniliyo to social media mari endilla gori hor, ehón endilla time made endilla gorom ói, Allah dilla ekka thanda ói time made endilla hor, en hoile ekka funte gom no lage. Te, arekkán añí hoito saidde ki, añár torfóttu personal añí channel or maidiyom de añí moloi sábor word dua hodin 200 or word tullum mui hodde. Te moloi sábe en ekkán sis nai de, en ekkán giyan nai de, moloi sábe no hodde mui házaro ze ekkán sisor babote tuáre sis mui ani di farim. Te video lamba ói zaibo, en hísabe mui no domar. Te dili arekkán video bana foribo mottun. Te moloi sábe hás sisor babote video banaiye. Moloi sáb ókkole waz gore de 2 gonta, 3 gonta, 2 gonta, 3 gonta, 1 gonta, 4 gonta endilla waz gore. Te video inore gura, inore siri siri no gore, gura video record ore YouTube ot dale de. Te ere tuáñr zodi video zodi fura sa, tui funore no, tui hoi fariba de, moloi sábe kiyór babote hor, kiyór babote no hor. Te endilla moloi sábe no hodde sisor babote nai, hono ekkán sisor babote nai. Beggún hor te manon no manon to añárar icca, funon no funon to añárar icca. Te añára moloi sábore 2 din aijjum añára hotá degi. Añára moloi sábore 2 din aijjum, moloi sábe nosiyot goribar asé, moloi sábe nosiyot gorer. Te ekkán personal añár thinoddo, moloi sábor golti lagge honnan, moloi sábe ze ekkán domki diye hor iyan. Domki dine ar Islamor dinor bútore domki hodi, dawot ma domki hodi bana, dawot to diba muhabbotot. Muhabbotot diba de, muhabbot goriba de, dawot diba de, manúic ókkol muhabbot goriba de, mumin kani ba de, dawot diba de. Dok diba de, ani na fare Islam ma diba, dok diba de, dinot hane diba nai. Te moloi sábe iyan doriya personal moloi sábe maf kuri dile. Maf kuri dile hoile homsom Allah dile, har komore, har uggwá insanore Allah ye no, tokiyot dok, buzi aiballa buli. Te e video gán añí, añár channel mane añí share gori, tuli kiyólla hoile manúicor babote añí nisini manúicore. Te hás gori tara tara sine to ekbar eta line dila gori hoi oibo. Te ade tuáñra sinore hoile añáre comment box or maze comment gori aiccó. Te hai re dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bala ura thakile maf gori.